U mazzeru. Oghje u maestru ci hà dumandatu ciò ch'ellu era un mazzeru. Ùn serebbe micca cum'è una streia o un fullettu? Nò, un mazzeru hè un omu cum'è noi, ma di notte sunnieghja è u so spiritu viaghja. È cosa ferà di notte? Caccighjeghja u cignale, u tomba di mazza è... Ah, iè! Mi ne ricordu! Dopu u cignale diventa un omu. U mazzeru. Oghji u maestru ci hà dumandatu ciò ch'eddu era un mazzeru. Ùn saria micca com'è una strega o un fuddettu? Innò, un mazzeru hè un omu com'è noi, ma di notti sunnieghja è u so spiritu viaghja. È chì farà di notti? Caccighjeghja u cignale, u tomba di mazza è... Ah iè, mi n'arricordu! Dopu, u cignale diventa un omu. U mazzeru. Oghji u maestru ci hà dumandatu ciò ch'eddu era un mazzeru. Ùn saria micca com'è una streia o un fullettu? Innò, un mazzeru hè un omu com'è no, ma di notti sunnieghja è u so spiritu viaghja. È chì farà di notti? Caccighjeghja u signari, u tomba di mazza è... Ah, iè, m'arricordu! Dopu u signari diventa un omu. Eccu! Quand'ellu si disceta u mazzeru, s'arricorda di u visu di l'omu è sà quand'ellu hà da more. Difatti, tomba a so anima, tomba. Iè, sunniendu. È cumu si diventa mazzeru? Ci vulerebbe ch'ellu ti marchjessi annantu à u pede un antru mazzeru. Avà! Aghju à esse attenti chì nimu mi scarpighjessi u pede, mì! Eccu, quand'eddu si sveglia u mazzeru, s'arricorda di u visu di l'omu è sà quand'eddu hà da mora. Difatti, tomba a so anima, tomba. Isiè, sunniendu. È comu si diventa mazzeru? Ci vurria ch'eddu ti marchjessi nantu à u pedi un antru mazzeru. Avà, t'aghju à essa attenti chì nimu mi scarpighjessi u pedi, mì! Eccu, quand'eddu si sceta u mazzeru, s'arricorda di u visu di l'omu è sà quand'eddu hà da mora. Difatti, tomba a so anima, tomba. Iè, sunniendu. È comu si diventa mazzeru? Ci vurria ch'eddu ti marchjessi annantu à u pedi un antru mazzeru. Avà, aghju da essa attenti chì nimu mi scarpighjessi u pedi, mì!